Isa ngajot mahek undong kere. Di atas Kairo, belum kami hubungan sanggar, belanut kesenian. Acara ini memang itu saja. Pembukaan acara itu memang. Wah, kunya ngetu naan, naan hipayek. Hang iti pada kabihuan bagawi, aku hinang tuang pun maaf, ati ina ma wulu rumung rama, ipapa wawai wahai, takam minong balai natat, mudi darung kanyaan. Anu na, tuluni. Makai jauh kawan. Kana ini bahi. Dan iri punya me sangkok tiga gunung reh pukul lima, nan sangkok tiga gunung reh pukul lima. Hang natat muntar jaru talajaan. Ati ini pomain tuan atu sabu atu samarigat tu haram tu parin tu maram bana itu tu berhak lain untuk orang. Haut salu rua, salu huntas dara nu buang-buang wayang dong tertumpak. Mula ami rueh kami mudi mula sawarang-warang sinya kamu kawari mudi dara muka kamu tak ada yang kanya. Wau, budas, takam udi minum tuak tapai, pakai mitung kawan basasan. Tu sama ngapain, sukat dua, tu pasondring. Tu lagi santaben, ak balas, baring babai, irari wuat babai, wuat pati. Aku ya, si kapi juraya, suka ku ina angin ni jaku. Keluarganya, wau-wau kami kawan kawe, wau kawan papan dori, tatu. Mangumine hanya ada itu. Ware sirundau. Muri luma. Daya baba. Kami alang balik. Nuan eka tengan. Ngai ine rirung rara, u mate ka treu, kai tutu kama choke. Kawan kila kiri watu kahui. Kasalu, kawan raan pusikan sangan kanyang ke bilas mula. Abang manyali inagiok puang peri manaulam. Peru sa pulis bintang galing, peru tutu witu balai mula. Witu. Labu ma kawan siat kapupaean taruk limai kanang haji, siat kapupaean taruk limai kanang nanyu. Haut tawang kalu ang kakun atu padi, atu mara, atu padi, atu liun, atu mapung, atu ngan, atu bulan kawan bansa. Pulu bisa, pulu jaya, pulu katu, pulu lulu. Inun ni na. Oh, dasar nau na, haut munat nau, rukanan ni, suduk ku mana. Mula haut piu sa lulu kene remete. Talabih ni meher pangatin lulu. Kalau nang ititi, dak ke binangan. Telah ne. Sajak ni di inaku dudi mitus ina boleh sajak mana? Kami asiniru kami meriak terpitus. Kayak mangun pamusik takam. Haut ni pak tak kalu. Barayun katanang raramisan. Amule anak si Masuai, teman besar si Lambing, malu. Tunggu ang teluk dada, ang dulu niya. Sajang saya. Mabila rigi jatuh na kai ke tempat pati kelayu. Samula pakai takam masawuah, kawan nanya uri bun tabi kasang tengah lumai hari. Kasi boleh tepuk tekan ni lawa nabi ya si. Mana ang huan ya na nagsisingan ang lawa. Nabi dah lawa na sa huat pertama. Nabi nakuat ni heru ni dah. Tapi mau yang bisa nanti kan? Nanti. Bunga, Roman, Tito. Lalu masih ada kemudian terus. Tawang kalu. Antu bare, antu burung, antu rigat, nita haram, antu pade, antu mara, antu lain, antu rihak, antu mupuh hampun. Hang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, Andri ibadah, udah kembali melanjutkan andri mapakat. Baik, inilah penampilan neen, arati neen supaya acara takam berjalan dengan hikmat. Aku langsung katakan kantur rumung rama ipa. Bertanya, tanya. Ari ma teman tai lo. Inun ni katanya pinang kumbang lah tau iri. Inun, inun ka sa malau, jadi asli orang apa aku mau nanya pit. Ati niru aku itu hal ba. Ma janda yan, oi. Perkenalkan. Cek, cek, cek. Perkenalkan, ngaranku anu, Talita Widana Jari. Hang ina neen aku hi awalah yang itu. Aku, yau, amah penah ulun ti wara aku ti bujang. Mulai. Hai. Berat. Ini sagaran mau pakai tri pak urut ini. Jalan-jalan ke kota. Kira-kira. Ini sebelum kita, Bang, nunggu dok kilat darah. Ya, uni bungul upu eru, ini kampung mangaku aku darangan. Inano, daming usaha na. Kamara ina ru, tulak labong mamantak. Hoi, baru hayo, mete, iti hatabuan manok. Hai, antik untuk dengan yang mau bunyi kami lah. Ya, silakan. Antik bawa itu ya. Tunjukkan merah pelak, pelak di sebelah itu ya. Sanggar kami bilang maaf apabila ada penampilan kami dirasa kurang dan amun nama pelaksana itu masih kesel banyak saya kami, silakan hubungi kami sanggar. Mudah-mudahan proyek terbaru ada kami akan siap melayani. Nama pelaksananya itu merupakan hiburan ketika kami sanggar iti, Herawan, keluarga dan Adral Tisa. Mulai minta petak dia ni. Hoi. Ayo. Awe hinga ona ru baganti. Maju kamape. Apa yang karasa lilit hametak kadigi mate. Iri tahu nampe hai hanyu inun. Sai kawa kai ni balule, sai ngera kayu alah. Tangan kawan kami nyurung tabe, tangan kawi hatur sama. Kurenya si saku. Kadap kegurungan kuna samula. Nye, ngumpak melaka ai te unelo. Mate kaina. Jakane mulut tama majiket. Amun aku kadinung dami masuk krunenu ma rimut naun hingka kawi hingka kawat mudas. Erang awe tawen kulat. Kude yalah yau sahari miru. Rimut naun tatap naun, rimutku pada tatap ngaku, mahi naan sesuatu di antara takam. Iya. Tapi ini ada naun hampe terlalu terlena dengan aku, mayu aku sa terpesona memandang naun. Iyalah, akai. Kira-kira tiba. Rea rere rawet ni kananga. Inyang puran rawet sani katila. Inda lagi aku ngantuh permisi teka pidu sarumuk rama. Pabuya bulat ngurai tanya. Hai, hai. Hanya kalau gulai, gulai kita bangat latu. Di rumah ka ilam kepada ha. Amun banau nangka angkat, bulan kakat kepada gaya aku. Hai, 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 ada sekajun angkat sa si hati. Rea rere rawen muai kalu. Inyam puran rawet ni kamiri. Anrau yiti naun ngere puasa katantau aku. Amun die unni takam salik mudi. Ulan yiti na naun, ea ide ri mayu mayu ide hu, kura heku. Yiti ru nenru ane telu, epat kabe usaha ane ti. Pasaya gina ren palus bulu pansak sisiru ni mate, aku kura bulu bisik sisire ku kaine. Bulu haut pregan tak taputuk ni mahi. ni papuat raga-raga. Anak umpit sa gaun salai. Surung sinu takayung baba sa pipi uma kalai. Bang Malo, hiya. Bang Malo, ekat ni siap-siap sanang naun nanguk anak here. Hiya, basta sa sitiru, ras walu, rata-rata anak telu. Hiya. Daya program buka iti. Dami ngantara kawia sekolah, masih anak-anak pelajar. Dami kaiyuh hunak lagi izin sekira ni guru. Kita aku hampe sesang guru here panggil lagi ini. Ngantuh ayanye ngene anak buahku sekolah ini. Dere haut latu aku sadar diri. Sa aku pada, jadi aku punya prinsip sanggar tetap jalan minum deh. Grup aku ngantara kawan baru. Ya, ya, jadi grup dari itu ras grup mil. Jadi puang dami naan tulak, hayu takam barangkat, puang. Ya, ya, undangan ni pelebak ni puang kata-kata ayo tulak. Hari. Jadi amun aku kita ina yau siap, silakan. Tapi ada bermurik dami hanyu dia tulak. Siap enak tulak. Habis atau hanye serial Misteri Gunung Berapi pas kini ni bagian hanye. Balalu daya gana ineh ni hante kira sengidap atau hanye sa tiga randuk bulu kalau sengaran anak ni garanduk. Wah itu sa garanduk iya lulu sisi anak. Ya. Cek 1, 2. Sa aku malam itu. Rasa aku naun ngantuh puang daya tembak runen aku puang narime. 1-0 takam. Cek 1, 2. Daya ea undan kami runen dan kami katuluwalu ane. Tuh. Kaya iring ya kami wa Mukaun rama. Daya cinta ditolak rehei, andai. Ina ru guru TK. Ina ru Satpol PP. Amun ina ru bidan. Amun ina ru. Pakai dite. Bos dite. Kami ru yang ina kan guru. Hanyu guru SD, aku guru TK. Kami yang guru TK ru. Anak-anak, apa aku sudah mengerti? Belum, Bu. Coba sekali lagi. Ayo, kan, Ria? Hoi. Parah, nakali jibu-jibu, pakai iya, baru datang. Ayo, ambil. Ini, sebenarnya. Laku teka aku teka barusan bayar, oke? Asal lo tahu iya aku telo halemu. Kakatau hari ras jomblo. Ya, itu. Artini, dami naun kawin nanti kawan panari ni die gratis sanggar. Ya, amun aku na pada masih bujang, amun aku paadu andrei aku die pada gratis sanggar. Tiba-tiba hati ini hangat-hangat tepuk tangan kabat itu, ya. Mindi dulu, Pak. Iya, hanyu. Tebar pesona dulu, kakabin, kakabin. Iya, hanyu. Ayo bangun, siap? Siap berlabuh? Siap. Silakan maharung di sini. Iya. Tes 1 2. Nih. Madi, pada musik tak? Ekat ni terserah atei abang semua milih. Ya, jari kalawe bang menurut hanyu wawei ina hanye sesina sebagai wurung jue nu malamiti. Amun na dinung ni ma ating bang. Tiap penyarak na dinung ku dasar sa marak yung kalapu dinung ku katra iti. Na ikatau ne. Tilai na na bang anu kairu. Bujur lain. Jur anyer. Oke. Peter ku pada karengei. Jari amun yanu lain bang, aku nunti ma pulak dulu lah. Iyo, bro. Kabe mu yan, iyo. Kenalan dulu. Iya, hanyu. Ella. Iya lah. Kita yo lah. Iya. Jari abang tayonya mau bertanya kepada saudari Ella, apakah benar ini sang pujaan hatinya? Lain. Lain. Bujur sila yo here nen ba darangan. Iya, ai bujur. Iri babai nanam ni ya tiap. Jari amun lain lah. Tarik dong hinya mapena. Silakan maharung. Bata baik dulu pengantin. Ini ada kacau labah dan yang lain, Neng. Jadi aku kulina. Hai. Isin. Berarti aku senang. Hanyu narime ne bana mahilak iti, hi inun aku pakarasa wuang ni. Inun kah ngina. Hanye ilahi o hengau kula na ru takut naan anya ni hanye inun ni ru selamat rumah anda kami beda ini dia. Hanye kata bet dulu. Jari hanyu asli ulun awe? Bentot. Bentot. Yang aku hanyu diang bagawi hang awe? Kan bagawi, ibu rumah tangga. Ekat nih. Ibu rumah tangga, ayo naik, ekat nih lemah di. Jari diang lah nih. Amun hapero, hai. Jari, mau cuma, ya, tamang gagijek ku kayak itu udah kadinung na. Ya, ya. Tidak lupa beli terang bulan. Jari, amun kairu lah. Bakri, apa mah? Jalan-jalan ke desa Paku, tidak lupa beli terang bulan. Andaikan Ella jadi istriku, akan kugendong sampai ke bulan. Ini bagaikan bulan seiris syari. Jadi mata bulat kan buah lengjong, bagaikan belimbing tunjuk. Bibir merah bagaikan punai hakei. Wah, anu. Jadi hanyu puang gadis ya, gua pada hiya lah. Boleh aku lah hanyu ina pendamping hidup lo hingka taati hampe mambatur. Amun ya, atau tutup jantung lo muka empang. Wan puang lagi. Wan puang ya nih. Berarti wangun ni ganyah hang timur kutub. Iya, huan na barat. Jari kete lah. Aku nunti hingka pulak. Aku tetap sangsi biar eau nu lain. Ye, nu karasa nu kala lagu Ahmad Dhani ru tak bertepuk sebelah tangan neh. Hanyu tenang. Aku dari halak tepuk kira ke punya laki yang kena. Boleh bu elene. Iya, dulu aku nunti hingka hanyu. Permisi, Bu lah. Iya, ibu saya kakak sini. Hai. Tante, ada masa tante dia masih muda tuh. Arti ini ru kakak. Dinung nu abang hapulak ina, dinung iri baju ni nguru minit nguru mirau karasa iru memai pipit kita. Hanye puang pendamping hidup. Matan selain, dia ada sa hengau ku. Hengau nu, kira ku tata nu nen, amun tata nu hai ri, calon dau. Hai, ari, ari, ari. Iya lah, kete. Jari amun enam res sameh lain, jabat tangan ni, ami doa restu dulu mah. Ada doa. Ada doa lah. Silakan mahrum. Awak aneh. Baju kodok. Iya. Patut, kinangku baju iri. Awe hanyu midi iri? Pasar Tamiang, tau ma Tamiang aku kuni midi baju kodok pada. Iya, iya. Pakai terang kan? Terek kapel. Iya, tadi. Iya. Aku nanti hanyu bok, nah. Hot penerangan sebujak memang. Walu, hari sampai aku pada walu. Tapi, iya, aku anak telu, pire wan nu? Hari ini, baterai aku kira. Iya, iya. Bagawi saya ibu rumah tangga. Mantap, sampai aku pada mantap. Ya, tabe dulu. Ayo, lebih nak kepak pun batabe aku. Ya, aku nano biar mais kena puang ikit, biar nenek tarik gitu. Iya, bawa ini. Ini nu Sasita. Oh, ini sih ke pasar sita tanah. Gitu nu. Mudah die lah, ni pamulangan pakai arti ini. Pamilih selawar kodok sepuga. Turun itu awat titip nomor HP ku. Nah, aku semula ngantara sebelum pada. Ya, ini tu sampai. Ya, itu karang ni. Jari ha iti, ati nomor HP ku, email Facebook ku, ati lengkap pengirana. Ya, baya ati Indonesia. Instagram, Instagram ku, Indonesia temannya ya nih. Ya, itu aku die patuh aku. Ya, iri awan anu narime anri atei palangsu isa maeh. Belum tape kareh dulu. Ya, hie ngaran nu wawei walu? Ipupe, aku ipupai. Iya, sakula kono marate. Ini ru, amun niri kira ku pangsa ku pini HP. Iri, iri, iri. Ya, ya, ya. Ang samlet beri. Dari aku duit diri kira ku pang mayu abat manyu iri. Maya HP, aku anak api setia. Apa? Iri, anu? Foto, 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 foto. Ya, ya, foto, foto. Dai, ada aku na-upload. Ya, na-upload Facebook. Takut itak kareh ha lewu iru amun die. Mari, baru saja berjabatan. Karena sungguh barang ya darah di dalam hati. क्यों मुस्कुराए? Hoy! Ama! Sige, atas kayo rin. Ari, pulang sana. Itu luar biasa tanu kamalem iti. Ari, iti dinung kuala artistik Kajol. Ay, ano ne? Sa karueh, baluk lain. Baluk ari, aku ninung iti, numa luar biasa, maburuk ku da. Gintu arti niru. Ini mutak ku lang ari. Iya. Kumala tu, malis ka ni mangumbang barang. Iya. Ninung mamut mate, iri-iri kipas nabi. Amun dipen tidak diragukan lagi. Amun takam nantau dipen ni, iri pagar hanye kemerdekaan raya. Sangat luar biasa. Jari, aneh, palangsanai atei, ingka hanyu, katakan jujur-jujur ni, inun kah hanye ati ni, samping hanyu iti, sebagai pendamping hidup nu, hingka taati hampe kalalawah ni? Laku jawab nu dengan sesungguhnya. Amun dat teka remote, natat muat, mipang lagi hampe menusuk, gitu kan ya. Puang. Ada, aku hampas sama ini. Jari, palangsanai ateiku hang samping yena ru, hanye lain sebagai pendamping hidup ni. Tapi bukan salah ni, aneh. Aku nanti engka hanyu pada die kan sah, nu hiyai, belum napas sanaan. Kaya kata tau naman luar biasa. Gagah tuu, suku ripang sadala tuu. Amun sagata lang sapikul rueh uleh ngaran nai. Jari, palangsanai, laku jawab nu, inun kah hanye iti sebagai pendamping hidup nu, ati niru aku nyarah mana gitu. Lain. Dami inu lain, balalu jabat tangan anri hanye. Jabat tangan anri hanye. Ami juara restu. Terima kasih. Hayu. Ini ya pula. Ayo, ayo. Jari dami ini terangan ulun, awis amplop, men, bro. Aneh. Oh, ya, di. Amplop. Ya. Kuda ada makan paman. Lana ni kau ya sakula. Kuta hari telu, wara hari epat. Haut. Ada dikirim ke Facebook lah. Nih. Barakat aku masih bayar, mahanya ompeng tau. Sapu tangan berlipat-lipat, andakan atas meja aku. Baru saja kita dua berjabat tangan. Tas kulit ular. Yara, udah siti, aneh tu. Iman mu aku tu para anu. Ayu, Deng. Ai, tak dulu. Hah? Hiyai, ngaran ineh ku Ineh Murun. Ineh Murun. Amun ngaran ku, Ambah Rusau. Ayu, Deng. Ayu, giliran. Ayu, awak. Ya mentang-mentang, ayu, here aku ngen polisi, atawa ina, pulu pintang panalain sawah aku. Ikam naun die. Amun aku pangini polisi ku, naun maganti takam. Ya. Hoi. Ma hi darangan nu ma hang ina. Hiyai, halewu die. Hiyai, aku sa batutu ma hanyu na. Hiyai. Kulik nu ma upu hatuhi hanyu na. Hiyai, pamalu. Na kesempatan ni Kulik ma upu hatuhi na. Hiyai, gini karuat pang kubakat hai nunyu hi Kulik nuleh. Hoi, tau Kulik ngalap. Ari. Ma hie sa nyu Kulik ngalap, kira-kira? Hoi. Tuwari tutu. Iti pangaman tu, sa siti. Hiyai, ngume naun. Hiyai, hene. Hiyai. Jari aku nunti, hanye kira-kira atawa hanye na pendamping hidup nu ru. Engka jam pire, engka jam 2 ni naanrei nu kira-kira? Hanye isa. Lain. Lain. Hoi. Amun naun kaiyuh hanye, naun nganti ongkos lupa du anu iti lah. Ya. Jari aku nunti tu ma hanyu, matamilah. Halo. Pamalu aku tete anri tutu. Hiyai. Hiyai, itak here. Hiyai, Kulik tutu matawi. Hiyai, pamalu leh. Iya. Ngilar ngalat. Jari aku nunti engka hanyu tu lah. Iya, tama, ini kira tu tentara sa hanye na jaga manuwu iri. Hoi, ina ni anu ni. Militer. Dasar bujur. Militer. Jari aku nunti tu lah. Iya, kira-kira hanye sa upu iri pendamping hidup nu ru tu. Hiyai. Mama kira ku naan halibuan. Hiyai. Jari aku puang tau itu latu, ayu enak pahit. Ayu maksudni. Iya tu. Hiyai. Tarik. Hiyai. Hiyai, tarik pada lain. Hiyai. Ini kerja baru tahu. Oke. Aktif minat nih. Oke. Ya, uang. Ya, ya. Eau nien, remote ni rueh runen bukan HP manusu. Ilun sa kakira sa siti, tiba-tiba ani naan ringit ni klabe. Amun ina sa manusu kira ku runen putih ni remote ku manusu ku. Ayu remote leh dulu naun rueh, biar kami pakara sakude ma naun. Pire anrau sa naun rueh mai panalu jam pa ini. Lawah, ha? Ha. Amun ri puang tau naalap kesimpulan. Masalah lawah, puang ni tau erang mengu, erang wulan, erang taun bakat ni. Nah, atau lawah, kalau telu malem mai panalu, dianggap kan ya retro tau. Hai, hau pada. Hengau ku pada puang, ku mamuang pada. Rueh telu anrau, yau ni takam ngalap kesimpulan ni ru, anggap leh rueh telu anrau ru erang mengu. Nih. Satu minggu tak bertemu, hati rasa rindu. Bebek no kedai we. Kini dia di depanmu, hati rasa rindu. Puang rindu lagi, musau TTR. Ya, sandu, ya, baik. Amun kairu, ya, anu, balalu kami langsung nunti. Dasar yati sa jue nantara nu naanrei nung kapukul rueh hilmin. Nelang puta kai hayar runen, tapi dinung hanyu tatap tersenyum manis. Amun sakula naruhang tatik ngantara atei ni ma wetungun ma wekun telukung. Tapi naun runen ru tegar, dinung ternyata atei. Nah, balalu aku bulu nunti, pakai etun nu mayati, hanyu sa siati pakai atei ni malayani, hanyu mencintai bahkan menyayangi. Hawang anrei, mameluk atei ni ngulah rumah tangga, ngulah pameluk hante. Engka itati hampe kalalawah ni, awat nu iwara. Dasar sa hanye yiti? Puang lain dasar hanye iti remote ni kita ni. Amun ni. Iya, balalu aku, anu, tuhi, ya. Eau ni hamuka katamiri. Dasar si eau ni hanye, panggere runi emru. Siap kira ku jaka hanyu manyaksikan ni, tau nanti ni tak kawan tungun madiri, pirang makuma ni tak kawan watang maingaran, mai mainginu, bulu hanyu yiti, satu ni ka kayu atei ni, marun mu hanyu atei ni, tak kawan alai. Nah, balalu kami bulu langsung nunti. Dasar hanye sa siati upu pakai melindungi, mencintai, menyayangi, engka itati hampe kalalawah? Amun si eau here hanye ni lah, haut tu, haut hanye maksudni. Sama, dami eau naun rueh hanye, himpan naun rueh latu, die runen haut saling batatap muka naun rueh haut ya, balalu taati himpan naun rueh berdampingan, bulu alap nu hanye na, jemput nu, patete hanye, bulu naun rueh bagandeng, ya. Lapas leh kain mira, anu ya, plena haut tidak berarti lagi bagi naun sesiri ya. Iya. Inun si ina, inun si dasar selinganaan barang ina hang muka takam. Udi kamulek naan iri naan sangku tidak gunung remunan magi batanan sangku kere si naan utang antu. Naun hingka dana samat, naun hingka mula sadi hingka iri hurak. Bulu kami suli wadian ni sanggar, pengtau. Ati ni batu naun sakarasa. Nah, pertama kami nanti ina hanye sini Gunung Perak. Dami ya naun hanye inun singa ina hang muka takam ina. Pasti naan sesuatu ni sehingga barang ina hang ina, ati ni ungkapan naun. Pertama ni ma sanggar. Udi kamulek kalau se naun senam kalau situ. Iya, disilakan. Inun ka naun dahulu atau dia kayak disilakan. Bulu paraan. Bulu ira anggila aku yati. Mainianga anu lengan, ya rueh makis kuain, anu tuyat nu leon, haya naan na tunduk naun, o sabino kia, o sinro hayu naun. Kakatomi, kere iwadiat na usanggar, ilalasa Di ba lang mo tani o tari. Pagkaisa uti ko kaya at sa kabarati. Irang sa pumito kumato. Isa si mahal no sa mera takal para. Isa po na lang orao. Kami uminara. Na sampit na duduk. Maka ari haut lopot ari antohat. Ari may palisa yari. Ina dia antohat na mu pake sadi. Amun hanye upay niya babay. Ini bulu maka malisa. Haut nakahung kagunung. Bayang hikulaw ang pandalang miko. Bulu, puang hawi, nakahung here dia kabiyak may hawi. Bulu ari, haut puna antohat. He harapan. Bulu kabiyak ina para mana. Ada lagi na tadi sinayo ni, ya ina puang sen menyangkut erang sisa uko ina. Maka bulu ihin. Maka ayo. Tuak sa kurang nane. Dai naun, amun aku nyarengei runen, haut naun haut kaya ngalap, terus nggak peta ti pobek, hak pada puang tau sa ngamahal. Ekat, dia iti naun haut sa ngulu iba nang ina. Balalu harapanku jiti na enei puang, iti enei ma hanye. Iri kasangku baya katuluh iri naun, naun ati ni ngisi ni, atau bulu iru na ma hanye. Ati ni mudah-mudahan, puang si mudah-mudahan, harapan takam ru ada lagi, pero hanye. Ati ni haut sukup walaupun hanye pawek batang tenga ni mungkin ati ni haut manre, pakun munuk ni haut rata iup, sikap pengiburuhun sama hawi ma ina, sampur guna ni pula hawi. Haut hanye. Bulu pan here ru maeh-maeh here pada ngulah belok pio-pio here menghindari. Belok puang pinu kurang lagi awe pinu kipajahan, puang pinu kurang gana awe pinu. Kahe buet maeh here anak nakulelo, kahe buet maeh here. Bosok aku kasat leban hang aru uneng here ngalap perian anak sanggar beranut sini. Bulu itina anak pulilin pelita laut muneng hang puru di am hapu japur. Pakai nyiai lalan naun rueh pangantin bau, narang inung naun. Ipat naun pada anu. Kalinung naun tuan tungun madiri kirang makumat tuan lubak lalai sa puang bangat maeh. Iru tanyuk sama witu saya dinung naun ru. Kawan lebak bak as nang bandung hayu naun iru pada. Pada sakaligus pakai nyiai hawang atei sana balik naun. Ngapira ai hawang. Iya. Luan kamang saruku-ruku kamang ni kaya tante pok pelo pangantin bau pada iya neme bumong sansek ngimang pinang bayar, luan kamang saruku-ruku kamang ni kamang ni itan tepok pelo here pada yala tengah ni bumong isan saya kamang pinabangi, luan kamang saruku-ruku kai here hang dalam sika. Bulu iti luan iya kapuyak-puyak na mas barat kapinangan. Bulu kuruyak, kada ma bundong amirue, kurutik dong sing salungan. Mudi ma puru ulu matuk ma lalan sikat, ma here pangantin bau, aduan hanyar. Salulu ma anak amu, salulu hari mula beluk. Iru nen ru, dia katuluh iru nen ru haut hampe. Inun sagala utang janji, utang antu here runen haut na bayar, tuna haut na sahur, na bayar akur, bulu puang pinu kurang lagi, awe pinu kutaja. Ya, dia ala helu kepada dia pula jalan pelaksanaan kami nak pada tahun nak ada untuk malam ini. Bulu dengan dia ni kaya ala. Ya, ya. Orang mali ungu. Raja segalengan anak burung cinyau. Dinong tanya aku ina ku makasungun atan tau makatungkau ya ya. Jadi ini ma here padu mantir hawang mungkana haji maupun here majelisan hang ina. Balalu kami kai wadian bulat dulu, arti ni untuk membulatkan tekad naun rueh pangantin bau piaduan hanyar. Baik, dipersilakan sawe wadian bulat ni. Kami halus, kami antek, sampai tau bulat kamu. Terakhir pada penampilan kami sanggar, hawang rangka ngiringi anak buah, anak tokoy naun, hawang pemenuhan hukum adat here Dayak Maanyan. Kurang dan lebihnya kami mohon maaf pada apabila hawang penampilan kami, musik tuli kami atau kayak tidak atau kami mengendong barangkali tau menyinggung ma hati, ma perasaan katuluh. Tanda hormat aku atas nama sanggar. Akhirnya besok pernah anak perempuan, pernah cokoi, pernah bunau, singer, kami pada ngantuh hene terima kasih atas harapan percaya naun, sampai dan nerau kami sanggar, ialah ngiringi hawang pemenuhan hukum adat anak perempuan naun. Kami hene ngantuh terima kasih sebanyak-banyak. Dan kedua nama serta nama kesehatan keluarga nama sehingga inun senami inun itu merupakan keraan asli nama personai sehingga menjadi berkat luar biasa. Kami akan ngenei pangantin rueh mulai mawali bu nama paling saat ini di pakatan naun dan itu bayar kepada namun bu niru kami baputo dulu kami bagian sanggar.